Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Manny Pacquiao, Philippine peu anui haimena ne chibambe boxing ge nthachibe peu, zai kedeiperei boxing thabe ge pezit tatpe ilangbe wang gaibe peu, zinai hechitkeu zie 29 sum mai ge pa ne boxing gene retired ntha ta du de lei ze peichi gai de lei, zai wangrabe makum tingkum 2022 ge Manny Pacquiao ne Philippine gu President election hang sap ra ning lei ze kacheu lei. Japan kedei gu keraibe ge former Foreign Minister tew gaibe peu Fumio Kishida zinai hechitkeu zie 29 sum mai ge Prime Minister gu leadership hang election penui gu party ruge tewbe ge election ngam gai de lei. Fumio Kishida ne Prime Minister Yoshihide Suga changge Prime Minister Japan gu tewrai gu de lei ze kacheu lei. Zinai tinggi kunta medai ning ge Moreh, Tengnoupal, Manipur ge milung gailakbe incident pat kai de lei. Pelam ze pesipeu nai pekinapeu penai kichai metatew ze bambe ge chimak ze kudali ne da World War II Japanese nai British hereitew ting gu bomb kudali ne chimak ze sutau gani ze pesi nai pekinapeu bomb puakpat ze chai di lei ze kacheu lei. News sources ne sa ze aime hangna gadibe kena ze Lalsangmoi Gangte tingkum 23 pesipeu zai Lenkhoging Gangte tingkum 21 pekinapeu zai penai pui nai penai peu du gadi kau lei ze kacheu lei. Police investigation report ne sa ze aipau bam ze zikum hebaikeu zie 17 tingkum 2020 ge da World War II keraibe ge Japanese nai Britishme hereitew gai di gu bomb hekechang 22 ria ze hekitew ra hipung su gene supat lei ze kacheu lei. Zinai hechitkeu zie 29 sum mai ge Cabinet Committee on Economic Affairs, Honourable Prime Minister Narendra Modi ne pepeitew ze hekibe ge PM Poshan Scheme keraibe ge haimena ne chibambe scheme, National Scheme for Midday Meal, government school gu leusiname hang midday meal peibe ze tingkum mengeu tingkum 2021 gene tingkum 2026 hang changbe kaisi gai de lei. Aipau Prime Minister Poshan Scheme ze government leusikiname hang zai primary school leusiname hang crore 11 ze lakh 80 chi hang kegiebe ngau gu lei ze kacheu lei. Assam government ne nakatew ze leusi niakpatbe mill kena Hindustan Paper Corporation Limited kangge bambe Cachar Paper Mill, Nagaon Paper Mill ze government ne penui gu asset tew ra hang tew gai de lei zai Assam government ne aipau Hindustan Paper Corporation Limited ge hetatew ze bambe dui hang rangkâng crore 570 pei ra hang samria gai de lei. Aize zinai hechitkeu zie 29 sum mai ge government nai aime Paper Mill Union Chief Minister Himanta Biswa Sarma gu office gene hedeu dam lu ze samria gaibe tew gai de lei. Zinai hechitkeu zie 29 sum mai ge Tamenglong District Headquarter ge Joint Tribe Council, Zeme, Liangmai, Rongmai nai Inpui hero lu ze pebau ne peace rally, tesi ra rally, haipau ze dunang pak gene Apollo Bazar changbe tatkeu gai de lei. Peace rally ze Joint Tribe Council ne Tamenglong District Headquarters ge danai hechitkeu zie 22 sum mai ge keraibe ge Zeliangrong Baudi gu pepeipeu President tew gaipeu Athon Abon mai du bai kena tui tat lu ze kapchat lube chang state government ne security sipaime kekieme kai ze bambe kelube lungge lutone lau ze peace rally tat kaibe kau de lei. Ai Joint Tribe Council ne Manipur Chief Minister N Biren Singh hang memorandum Tamenglong DC tai gene pei gai lei ze kacheu lei. Sam peichi gaibe railangbe tew ze anui hezieme kua gene pie mak ze kanchibe Bible hena poine hang kialitbe bam gu lei. Aize anui hezieme Assam, Manipur, Nagaland ge bamme herasi ki mak ze kialit gane meleine hangge lat kaibe kau lei. Aize online gene pie mak ze kanchibe Bible kialitbe bam gu lei. Zai aipau kialit kaibe gu hetua, ilangbe hetua first prize ne rangkâng 2000, pakenabe hetua second prize ne rangkâng 1500, zai pakechumbe hetua third prize ne rangkâng 1000. Aize categories kena lamui lei, railangbe categories ne hena poine tingkum 5 gene tingkum 12 changbe, zai Bible sambam ne Mathai peruak 5 gu pedum 1 gene pedum 9 changbe sam peitew ze True Happiness, kapelingbe suigut pa ra lei. Zai pakenabe categories ne hena poine tingkum 13 gene tingkum 18 changbe, zai Bible sambam ne keraibe Corinthianme peruak 13 gene pedum 1 gene pedum 13 changbe pa ra lei, sam peitew ze kehungbe love kacheu lei. Aize November kerukeu hezie 20 gene chu ze kerukeu hezie 22 lungge pie mak ze kia gai lube video langwang ra lei. Aipau ge kia helit kai nei me leine nangnui gu personal detail, nangnui zi, nangpui nangpeu zi zai nang gu state zi zai nangnui gu WhatsApp number, aipau mobile number pe kangge pei gaibe ge langwang gai ra lei. Zai December ’nduikeu zie 1 tingkum 2021 mai ge nangnui gu result tewchibe media gene lie gai rai gu lei. Union Health Ministry gu report sai sui ze India ge Covid-19 rarit zinai positive test tewpatme mina 18,870me du positive test tewpat te lei. Covid kanrave gene idai dime recovery zinai tew ze mina 28,178me idai di lei kacheu lei. Zai na ka tew ze India lungge Covid kanrave gene idai dime recoveries plan ne tew ze crore kechum ze lang kai sekui ze chang riak teset ze serukme idai di lei ze kacheu lei. Union Health and Family Welfare nai National Vaccination Drive gu report sai sui ze Covid vaccine reu kaploi lume tew ze crore 87 ze lak 76me du kap lu de lei ze kacheu lei. Manipur State Health Department gu report sai sui ze zinai hechitkeu zie 29 sum mai ge Manipur Covid case kechibe test tewpatme mina 210me du positive test tewpat te lei zai mina hangna chai di lei ze kacheu lei. Zai Covid kanrave gene zinai idai dime recoveries tew ze mina 144me idai di lei kacheu lei. Na ka tew ze Manipur ge Covid-19 rarit gene idai dime plan ne tew ze 1,16,365me idai di lei ze sa lei. Zai nalangbe tew ze Manipur ge Covid-19 rarit gene na ka tew ze ’nra ze bambe active case ne mina 2207me ’nra la lei ze State Health Department ne sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking gai ni me lei ’ndu tua de lei.